Pou tout moun ki branché anlè chèn YouTube la, on bèl bonjou oubyen on bèl bonswa. Jean-Pierre kontan sav kè zòt la, é nou ka kontinyé vansé adan pawòl-la, pawòl-la ki sé vérité-la. Nou jòdi lendi 26 désanm 2022 é nou ka vwè on lèson, tit a'y sé Adan tanp a Bondyé. Adan tanp a Bondyé. Apokalips 21, vèsé 5, an vèsyon Segond 21 la ka di nou, sila ki té sizé anlè twòn-la di, mi, an ka fè tout biten nouvo. É i di anplis, maké sa, paskè sé pawòl-lasa, yo jis é yo vré. Sé paragraf maké la pou nou sa gadé an tèt an nou. É aprézan, nou ka priyé Papa Bondyé. Papa, kontinyé palé ban nou pa Sentèspri-la. Kè nou pa chanjé lékòl, paskè lékòl a'w la sa ka rèsté sèl lékòl a lavi-la. Kè nou pa chanjé pwofésè pou ay adan lòt lékòl-la ki sé lékòl a lanmò. Menm si kè i pa di yo kè sé sa kè i yé, mé sé sa kè i yé. Menm si lékòl a'w la ka sanm sa ki sé on lékòl ki rèd, sé bon lékòl-la. É si lòt lékòl-la ka ranpli zyé a'w, sé pou myé ponyé'w. Alòs, sé pa zyé fizik an nou pou nou ouvè, sé zyé èspirityèl an nou. Mèsi, Papa, pou sa nou ké aprann jòdi-la, an priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm. Dé ou twa moun ka palé dè syèl-la, li menm ka di sé sanktiyè a Bondyé. Mé liv a Apokalips ka palé dè on tanp byen spésyal adan Nouvo Jérizalèm la. La ou vwè twòn a Bondyé é lanmè an vè la ka twouvé'y. Nou pé li sa adan Apokalips 4, vèsé 2 jis vèsé 6, mé osi Apokalips 7, vèsé 9 jis vèsé 15, é Apokalips 15, vèsé 5 jis vèsé 8. Nou ké vwè yonn adan yo toutalè kè nou ké li. É la, koté-lasa, tini gran lafoul-la a sé sen-la, a tout sé nasyon-la, tout klan, tout pèp é tout lang ki ka adoré Bondyé pou toujou. Apokalips 7, vèsé 9 jis vèsé 17. Alòs, la nou ké li Apokalips 7, vèsé 9 jis vèsé 15, é Apokalips 21, vèsé 3 é vèsé 22 la, nou ké konparé yo. Nou ké fè on konparézon. É nou ké éséyé vwè kijan kè nou pé twouvé on armoni adan èsplikasyon-la ki tini pou gran foul moun a sé rachté-la ki ka sèvi Bondyé lajouné kon lannuit adan tanp a'y, Apokalips 7 vèsé 15, é déklarasyon a Jan ki ka di i pa vwè tanp-la adan Nouvo Jérizalèm la, Apokalips 21 vèsé 22 la. Apokalips 7, vèsé 9 a 15, mi sa kè i ka di. Apré sa, an gadé, é mi, té tini on gran foul moun kè pon moun pa té pé konté, dè tout nasyon, dè tout klan, dè tout pèp é dè tout lang. Yo té doubout douvan twòn-la é douvan Mouton-la, ka pòté wòb blan é ka tyenn plizyè palm adan men a yo. É yo té ka hélé épi on vwa fò ka di, sali-la pou Bondyé an nou ki sizé anlè twòn a'y é pou Mouton-la. É tout sé lanj-la té alantou a twòn-la, é sé vyé moun-la é kat kréyati vivan. Yo lonji yo si vizaj a yo douvan twòn-la. É yo mèt yo ka adoré Bondyé. Yo té ka di, sé sa menm, kè lwanj-la, kè glwa-la, kè sajès-la, kè sé aksyon dè gras-la, kè lonè-la, kè pwisans-la é kè fòs-la, sé pou Bondyé an nou, pou sé syèk tan-la a sé syèk-la, sé sa menm. É yonn adan sé vyé moun-la mété'y ka palé é di, séla ki abiyé épi sé wòb blan-la, a ki yo? É ola yo sòti? Mwen di sa, mé Senyè mwen, ou sav sa? É i di mwen, sé séla ki sòti dè gran tribilasyon-la. Yo lavé wòb a yo é yo blanchi adan san a Mouton-la. Sé pou sa ou kè yo ka twouvé yo doubout douvan twòn a Bondyé, é kè yo ka sèvi'y lajouné é lannuit adan tanp a'y. Sila ki sizé anlè twòn a'y ké enstalé tant a'y si yo. É Apokalips 21, vèsé 3 é vèsé 22 la ka di nou, é mwen tann dè twòn-la on vwa fò ki té ka di, mi tabènak a Bondyé èvè sé nonm-la, i ké rété èvè yo, é yo ké pèp a'y, é Bondyé li menm ké èvè yo. Vèsé 22 la. É an pa vwè pon tanp adan lavil-la, paskè Senyè Bondyé-la ki Toupwisan la, i sé tanp a'y, kon Mouton-la osi. Sanktiyè-la, tanp sélès-la, toujou twouvé on koté la ou vwè sé larmé sélès-la ka adoré Bondyé. Mé lè ou vwè péché-la parèt, sanktiyè-la twouvé osi on koté ki, pou limanité-la, té ka bay sali-la. Lè ou vwè pwoblèm a péché-la ké fin, sanktiyè sélès-la ké wouvin a jan kè i té ka fonksyoné o komansman. Adan Apokalips 21, vèsé 22, Jan ka di nou kè i pa ka vwè an pon jan tanp-la adan lavil-la, paskè Senyè Toupwisan la é Mouton-la, yo sé tanp a'y. Èskè sa vé di kè pa tini ankò kaz a Sényè-la, la ou vwè sé kréyati-la pé vini é tini on kominikasyon èspésyal èvè-y? Non, a pa sa menm kè sa vé di. Liv a Apokalips ka pòté on gadé èspésyal si sila ki adoré la é sila ki ka adoré-y. Adorasyon sélès-lasa, i braké si Bondyé é Mouton-la. Apokalips 5 vèsé 13, Apokalips 7 vèsé 10. Mi sa Apokalips 5 vèsé 13 ka di nou: É tout sé kréyati-la ki ka twouvé yo adan syèl-la, asi latè-la, anba latè-la, anlè lanmè-la, é tou sa kè ou pé twouvé, an té ka tann yo ka di, a sila ki sizé si twòn-la é a Mouton-la, sé pou yo louwanj-la, lonnè-la, glwa-la é fòs-la, pou syèk tan a sé syèk-la. Kon toujou, é kon i dwèt èt, Kris, sé anlè a-y kè nou dwèt èt voyé monté tout adorasyon-la. Sé adoratè-la, sé sila ki ka sòti dè gran lanmizè-la. Yo lavé wòb a yo é yo blanchi adan san a Mouton-la, Apokalips 7 vèsé 14. Yo twouvé yo sé dé témwen vivan dè pwisans a Bondyé la ki ka transfòmé la é ki sé Rédanmtè-la. Yo ka chanté sé louwanj-la pou Bondyé, pou sa kè i sé é pou sa kè i fè pou yo. Men zò sav kè dèpi aprézan sé sa pou nou fè, nou osi, louwé Bondyé pou sa kè i sé é pou sa kè i ka fè pou nou. Nou ka li adan Apokalips 21 vèsé 3: Mi tabènak a Bondyé owa sé nonm-la. I ké rété èvè yo, yo ké pèp a-y, é Bondyé li menm ké èvè yo, i ké Bondyé a yo. Sé vèsé-lasa ka menné a vwè onlo dòt pasaj. Ou pé twouvé sa adan Jérémi 32 vèsé 38, kon Ézékyèl 37 vèsé 27, Zakari 8 vèsé 8, Ébré 8 vèsé 10. Annou pran Jérémi 32 vèsé 38. I ka di nou: Yo ké pèp an mwen é an ké Bondyé a yo. Ézékyèl 37 vèsé 27: Kaz an mwen ké èvè yo, an ké Bondyé a yo é yo ké pèp an mwen. Zakari 8 vèsé 8: An ké rapòté yo é yo ké rété adan Jérizalèm. Yo ké pèp an mwen é an ké Bondyé a yo, épi vérité é lonnè. Ébré 8 vèsé 10: Mé mi alyans-la k'an ké fè èvè kaz a Izrayèl. Apré sé jou-lasa, Sényè-la di, an ké mèt sé lwa an mwen la adan lèspri a yo, an ké ékri adan kè a yo, é an ké Bondyé a yo, é yo ké pèp an mwen. Alòs, mi on kèsyon. Ka sa vé di pou nou, jòdijou, nou ki toujou si latè-la, lèfèt kè Bondyé ké Bondyé an nou, é kè nou ké pèp a-y? Ki mannyè kè nou pé viv vérité-lasa ki kriyan lasa dèpi aprézan? Sé si bèl kèsyon-lasa kè nou ka bout pou jòdi-la, pou lèson-la. Nou ka priyé Papa Bondyé. Papa, mèsi anpil pou lèson-lasa, pou vwayaj-lasa adan tanp a-w pa Lèspri-la, é sa adan pawòl-la ki ka fòtifyé nou. É pou imajé tousa, an ja tini lanvi-la dè sèfé si lanmè a vè lasa. É sé ké on sèfé san soulyé, ki ké karéman, sé ké on maché, on maché si lanmè an vè. Wi, mwen anvi pilé pyé an mwen, pilé pyé an mwen si-y. Men dèpi aprézan, fò an woté pyé an mwen an vyé soulyé. Vyé soulyé ki ka fè an konprann dòt biten. Vyé soulyé ki ka santi plis ki choubichou, ki ka santi lanmò. Lanmò pou tout tan. On pakèt vyé soulyé kè Satan bouzwen chak moun pòté, é anlo ja ka pòté-y. É yo pa ka santi lodè a lanmò-la, paskè i pilvérizé an dézodorizan pwisan ki ka anpéché-w santi kè la ou yé la, ou pa bon koté-la. Mé si nou ouvè sans an nou si Jézi Kris, si Lèspri Sen a-y, nou ké santi on dòt lodè, on bon lodè, é nou ké anvi woté pyé an nou adan sé vyé soulyé-lasa. Tout moun pé twouvé pwenti a pyé a yo an Jézi Kris. Stòk-la pa limité. Boutik-la ouvè 24 si 24, 7 jou si 7 jou. Ki tan kè nou ké désidé nou a antré adan boutik-lasa é a achté pou ayen lajan? Menm si ou pa tini lajan, ou pé achté. A, mézanmi, mi an bèl kado kè Jézi ka fè nou, mi pi bèl kado kè an moun pé trapé si latè-lasa. A, mèsi, Papa. Mèsi, Papa, pou tou sa kè ou ja fè, tou sa kè ou ka fè. An priyé-w, an non a Gason a-w. Sé sa menm.